विमल भैया, सामान निकाल दो यार। सामान तो दे दूं मैं थारे, मगर पहले या बता, जेब में पैसा लायो कि नी लायो? अरे यार, पैसा को कई है, दे दांगा बाद में, अभी सामान तो हेड़ दो पहला तम। हाँ, तो सामान भी कई है, देता रहांगा। पहला जाके पैसा लिया, पहला का उधार का पैसा दे नी रियो हैगो, और फिर से उधार लेने आगो सामान। जा, पैसा लेके आ पहला। तो एको मतलब नी दोगा तम? आओ भैया, ठीक है, जब है, देख लांगा तमारे भी। इना विमल भाई के सबक सिखानो पड़ेगो। कई के उधार नी दूंगा। अब बेटा, तम भी सोच ही लीजो, यहीं खड़ो हूँ, कई ना कई तो जरूर गोलमोल करेगा ही। अरे विमल भैया, पापा ने जो सामान मंगायो थो, आगो कई? अरे यार, वो पूरो सामान नी है यार म्हारे पास। अभी है नी, मैगी को एक ही पैकेट पड़्यो है बड़ो वालो, और रेड बुल भी खत्म हो गई है। तो यार, शाम तक ले लीजे, 5 बजे तक, है नी? भैया, शाम को नी, अभी चाहिए, पावना घरे बैठा है। पावना घरे बैठा है? तो रुक, मैं 15-20 मिनट में मंगवाऊँ सामान अभी। चलो आओ भाई साहब, तम मंगा लियो सामान, मैं आऊँ जब तक बाजार में घूम के, है नी? अरे यार, ये मुकेश भैया से फोन लगा के बोलूँ यार कि सामान ला के दे हमारे जल्दी से। अरे, कितने दिन से पेमेंट उलझा रखी है यार, लगता है इनको माल देना बंद करना पड़ेगा, जब ही समझ में आएगी इनकी। अरे, विमल भाई का फोन। हाँ विमल भाई। हेलो, हाँ मुकेश भैया। हाँ बोलो विमल भाई। अरे मुकेश भैया, एक पेटी रेड बुल की पहुंचा दो और एक मैगी की पेटी पहुंचा दो तुम। अच्छा, रेड बुल और मैगी की पेटी? ठीक है, मैं शाम तक पहुंचवाता हूँ, है ना? अरे नहीं यार मुकेश भैया, मेरे को तो अभी चाहिए पेटी, शाम तक काम नहीं चलेगा, बड़ी पार्टी का ऑर्डर है यार। यार विमल भाई, अभी तो सारे लड़के बाहर गए हुए हैं सामान की सप्लाई करने, अभी कोई भी नहीं है यहाँ पे। देख लो यार मुकेश भैया, कोई ना कोई एजेंसी पे होएगा लड़का यार। यार विमल भाई, दो लड़के तो आष्टा गए हैं, दो लड़के इछावर गए हैं, दो लड़के नरसुल्लागंज गए हैं। अभी तो कोई भी फ्री नहीं है विमल भाई, यदि कोई आपकी दुकान पे फ्री हो तो उसको पहुंचा दो। ठीक है मुकेश भैया, देखता हूँ मैं। हाँ ठीक है विमल भाई, मैं पैक करवाता हूँ। चलो ठीक है, रखूँ, है नी? आओ। ओहो, ऐसी बात है। चलो विमल भाई, मिलते हैं फिर तुमसे बाद में। गाड़ी लाऊं पहले तो फटाफट। कुछ तो गड़बड़ है। तरुण, एक रेड बुल की पेटी और एक मैगी की पेटी पैक कर देना बेटा। अरे, दिखने में तो यही लग रही, यही होगी। फटाफट कर देता हूँ काम, वो नहीं आए उससे पहले। अरे भैया, वो विमल भैया वाला सामान पैक कर दिया क्या? हाँ, सामान तो पैक हो गया, लेकिन सामान क्या था? अरे यार भैया, आपको नहीं पता क्या? सेठ जी ने नहीं बताया क्या आपको? हाँ भैया, मुझे मालूम है सामान क्या है, लेकिन एक बार तुमसे पूछना भी जरूरी है कि सामान क्या है, क्योंकि आजकल ठगी बहुत होने लग गई है। हाँ भैया, बात तो तमने सौ टका सही की है, लेकिन सेठ जी ने तमारे बताया तो नी, कई नाम अपनो, एक तो रेड बुल की पेटी ने एक अपनो ओकी मैगी की पेटी बताई थी नी। हाँ भैया, सही बताया तमने। मैं 1 मिनट लाके दूं सामान तमने। देखो भैया, या तो तमारी रेड बुल की पेटी है। अच्छा। या तमारी मैगी की पेटी है। वैसे विमल भैया ने पैसा ऐसा पहुंचाया कई? अरे भैया, वे ग्राहक खड़े है दुकान पे ही, तो भैया बस उनसे फ्री होके उनका सामान देके यहीं की जगह आएगा ना, फिर वो पैसा दे जाएगा। अच्छा, अच्छा, तो विमल भाई आएगा, तो ठीक है, सामान ले जाओ, जब तक मैं बिल बना के रखूँ। ठीक भैया, है नी? ठीक है। ये हो गया काम, फटाफट निकल लेता हूँ, नहीं तो सेठ आ जाएगा। 15 मिनट का। मुकेश सेठ जी, राम राम। राम राम विमल भाई, राम राम। और कई हालचाल? बस बढ़िया भाई साहब। बैठो, बैठो। हाँ तो सेठ जी, अपना माल पैक हो गया? अरे कई यार विमल भाई, तम मजाक करनो कदी नी छोड़ोगा यार। मजाक करनो नी छोड़ूंगा? अरे यार भैया, मैं तमसे कौन सी मजाक कर ली अभी? यही कि सामान पैक कर दो। अरे यार भैया, तम तो फालतू बात छोड़ो यार, तम तो म्हारो सामान दे दो। ग्राहक उन इंतजार कर रिया है, उनको सामान देनो है। अरे, कई बात कर दी, तमारो लड़को सामान लेके तो गयो। म्हारो लड़को? अरे दादा, म्हारो लड़को तो अभी 1.5 साल को ही हैगो। अरे, वो तो चलनो भी नी सीखियो अभी सही से। वो कहाँ से सामान ले जाएगो? तमारो छोरो नी, तमारी दुकान पे काम करने वालो छोरो भेजो थो तमने। अरे यार भैया, म्हारी दुकान पे एक ही छोरो हैगो, और ओकी भी शादी हैगी, तो अभी 1 हफ्ता से तो वो छुट्टी पे चल रियो है। तमने कौन सा छोरा के सामान दे दियो यार? अरे भैया, एक मरियो मराक धंधुरिया सो छोरो आयो थो, वो ले गयो है सामान। मरो मरायो छोरो, और वो भी धंधुरिया जैसो? अरे दादा, म्हारा यहाँ जो छोरो काम करे है नी, ओका पास से तो बदबू ही आती रे, पसीना ही पसीना की बदबू आवे कने। पता नी कई नहाए कि नी नहाए है वो। तमने कौन सा छोरा के दे दियो यार असो? अरे विमल भैया, तमारो नाम लेके आयो थो, और उन्हें सामान की क्वांटिटी और सामान भी सही बतायो, जैसे मैंने ओके सामान दे दियो। अच्छा। और पैसा की भी वो कह के गयो थो कि विमल भैया आके दे जाएगा। म्हारे तो बड़ी खुशी हुई कि तम इतनी जल्दी आ गए। यार भैया, मैंने कोई सा छोरा के नी भेजो है यार, मैंने तमसे की नी, म्हारा यहाँ बस एक ही छोरो काम करे और वो भी छुट्टी पे गयो है शादी के चक्कर में। यार, तम तो म्हारो सामान दे दो यार, मैं जाऊँ। हाँ, मैं कई नी जानू। छोरो तो आयो थो, वो धंधुरिया सो थो मरियो मराक, और ओने है नी, लाल शर्ट पहनी थी। धंधुरिया सो छोरो थो, लाल शर्ट पहरी थी। तो एको मतलब नी दोगा तम? आओ भैया, ठीक है, जब है, देख लांगा तमारे भी। अरे, यो तो धंधुरियो। अरे, उनी दुकान पे नी दियो मैंने उधार, तो यहाँ उधार कर गयो यार। सेठ जी, अरे, और सामान निकाल दो यार, करांगा ओको भी हिसाब किताब, कई करे, लग गो चूनो म्हारे तो।